Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Актәи агәыԥ змоу аинвалид Гиа Џьопуа иҭаацәа анхарҭа аахәаразы аҳәынҭқарра аҟынтә ирыҭан миллион мааҭ аԥара. Гәдоуҭа ашьаҟа мҩа арҿыцразы афырхацәа рымҩаду аҟны ицоит аусурақәа, ажәытә ықәхны ахаҳә ҟьаԥс ҿыц шьҭарҵоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥган Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ииубилеитә шықәса иазкыз астолгьежь. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Галузин Аахыҵ Кавказ аҭышәынтәалареи ашәарҭадареи рзы Женеватәи аиԥылара аҵхантәаҩцәеи Европатәи ахеилак ахаҭарнакцәеи злахәыз аиԥылара мҩаԥысит. Урыстәылатәи аган ишазгәанаҭаз ала, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ршәарҭадара алыршара ахадоуп Женеватәи аиԥыларақәа рҟны. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс иааиуа амзазы. Жьҭаара амза 15 рзы 110 шықәса ҵуеит аԥсуа литературатә критика ашьаҭаркҩы, абызшәадырҩы, афольклорҭҵааҩы, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба диижьҭеи. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Хәыхәыт Бӷажәба диит Гәыԥ ақыҭан. Иџьабаа ахәашьара уадаҩуп аԥсуа сахьаркыратә литература апроблемақәа рыҭҵаараҿы. Икьыԥхьын хыԥхьаӡара рацәала имонографиақәа. Хәыхәыт Бӷажәба Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет депутатс далырххьан ԥшьынтә, Қырҭтәылатәи ССР иреиҳау Асовет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан быжьшықәса. Аҟәа игылоу Надежда Курченко лбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Россотрудничество анапхгара рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра. Жьҭаара амза 15, 1970 шықәса рзы Баҭыми Аҟәеи Краснодари иԥыруаз атеррористцәа рнапахьы иааргаз аҳаирплан аҿы дыҟан Надежда Курченко. Аҳаирплан иҭатәан 46-ҩык ауааԥсыра. Атеррористцәа ирҭахын уи Трабзон идыртәарц, ацәгьауцәа аԥырҩцәа рахь иналмышьҭырц дырҿагылеит Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза астиуардесса Надежда Курченко. Лара дыршьит. СССР иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ақәҵарала иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы лара иланашьан Абираҟ ҟаԥшь аорден, анышә дамадан Аҟәа. Анаҩс аԥсыбаҩ ргеит лан дахьынхоз Удмуртиаҟа. Надежда Курченко илхыҵуан 19 шықәса. Аԥсны аҳәынҭқарратә программа «Анхара» абзоурала Очамчыра ақалақь инхо актәи агәыԥ аинвалидра змоу Гиа Џьапуа иҭаацәа аҳәынҭқарра аҟынтә ирыҭан миллион мааҭ аԥара. Уи иабзоураны иаархәеит х-уадак змоу анхарҭа. Анаҩс рхатә харџьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Ихдыркәшараны иҟоуп мызқәак рыла. Ажәабжь бзиа иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2001 шықәса рзы аусура иалагаз аҳәынҭқарратә программа «Анхара» аҳәаақәа ирҭагӡаны, категориала уи иаҵанакуа ҳтәыла ауааԥсыра рхатәы нхарҭатә ҭыԥла еиқәнаршәахьоу рхыԥхьаӡара маҷым, уахь даҵанакуеит Гиа Џьапуагьы. Гиа игәазыҳәарақәа ируакын иҭаацәеи иареи рхатәы уадаҿы анхара. Ас еиԥш иҟоу апрограмма аус ауеит ҳәа аниаҳа, иазыӡбеит арзаҳал алеиҵарц. Шықәсыбжак иалагӡан ирзаҳал иахәаԥшын. Анаҩс Гиа изоужьын миллион мааҭ аԥара аҳәынҭқарра аҟынтәи, иара уи ала иааихәар акәын анхарҭа. Убас Очамчыра ақалақь аҿы х-уадак змоу аҩны ааихәеит. Иахьа араҟа ихатәы харџьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥигахьеит. Иаанхаз даналгалак ашьҭахь иҭаацәеи иареи уахь ииасуеит. Гиа иҳәоит аинвалидцәа актәи ргәыԥ дшаҵанакуа. Убри азоуп ари апрограмма дзалаҵаз. Иахьазы Гиа иԥшәмеи иареи ирааӡоит ҩыџьа ахшара. Арахь санааи, акагьы иаҿаӡамызт, апенџьыр, ашәқәа. Исоуит асертификат, миллион мааҭ ҳәа. Нас убри квартира иаасхәеит. Акагьы иҟамызт, убри зегьы схала хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иаасҵеит. Мызкы, ҩымз рыла арахь анхара ҳаиасуеит. Сҭаацәа, сара схәыҷқәа. Иҭабуп зегьы абри аҩыза апроектқәа иаазҵаз, хаҭала аҳәынҭқарра. Уажәшьҭа аҳәынҭқарра цхыраарала Џьапуаа рҭаацәара алшара рымоуп рхатә уадаҿы анхара. Ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә программа атәыла анапхгара рганахьала ахаҵгылара ахьамоу акраҵанакуеит. Иахьа хыҵакырҭак змам аҭаацәарақәа рзы аԥхьаҟа агәыӷра рызҭо проектуп. Ари апрограмма аусгьы ауеит, рҳәон зхатәы нхарҭа зауз Гиа Џьапуа иҭаацәа. Фатима Гергиаԥҳа, Нала Чхинџьериаԥҳа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь ашьаҟа мҩа арҿыцразы афырхацәа рымҩаду аҟны ицоит аусурақәа, ажәытә ықәхны ахаҳә ҟьаԥс ҿыц шьҭарҵоит. Урҭ рхыркәшара азгәаҭоуп жәамш ирылагӡан. Амҩа егьи ахәҭаҿы ас еиԥш аусурақәа мҩаԥыргахьан. Иааизакны ашьаҟауаа рымҩа аҩганк арҽеиразы араион биуџьет аҟынтә иазоужьын 6 миллионки 800 нызқьи мааҭ аԥара. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ақалақь ахаҿра адырԥшуеит ацқьара, аԥшӡара, ариаҵәара, ажәакала, уи аиҿкаашьа. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа ахаҿра аиӷьтәразы есымша аусурақәа цоит. Амардуанқәа, ашьаҟамҩақәа, апарк, асветофорқәа уҳәа дырҿыцуеит, аҿар раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа еиҿыркаауеит. Уажәазы активла ицоит аусурақәа ақалақь агәаны афырхацәа рымҩаду аҟны. Араҟа есҽны хыԥхьаӡара рацәала ауаа ахьанысуа ашьаҟа мҩа дырҿыцуеит. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара аҭахижьҭеи акыр шааҵуаз, избанзар иқәыз ахаҳә ҟьаԥс ԥхасҭахахьан, иахьыԥҽызгьы ыҟан, убри аҟнытә амшцәгьақәа раан аӡы ҭаҭәон, аныҟәаразы иманшәаламызт. Аусурақәа рымҩаԥгаразы Гәдоуҭа араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьын аԥара. Аԥыхьа ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа убра хмиллионки хышә нызқь мааҭ ахҭынҵын, абри афырхацәа рымҩаду ҳәа иҟаз убри иаахьа аган ҟаҵаны, ҩганк абри акәакьқәа рҩбагь ҟаҵаны иҟан, нас абри еиҭа хмиллионки бжаки ахҭанҵаны иаанхаз инахьхьи абас ахырҵәақәа ҟаҵаны абас ҳгәы иҭоуп. Иҳалшо ала нас ақалақь ахаҿра, ари ҳара ҳамч зықәхо иақәхоит, иақәымхо, нас сара схы иархәаны исҳәарц исҭахуп роуп, ҳАԥсны аиҳабыра, аԥыза-министр иоума, аҳәынҭқарра ахада иоума, изныкымкәа-ҩынтәымкәа, нас ашәҟәы анаҳаҩлак, убарҭ адгылара шҳарҭо, афымца лашароума, даҽакыма. Иазгәаҭатәуп араион ахадареи иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыреи, абизнесуааи, анаплакыҩцәеи анапеибаркыла аус шеицыруа. Ақалақь, нас, ахаҿеиҭакрақәа мҩаԥысит, ари ашықәс иалагӡаны, ара, ҳара, араион ахадара амацара акәӡам, убри иаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, иара абарҭ ҳаҷкәынцәа, абарҭ ақалақь аҿы инхо аҷкәынцәа, абри, нас, ижәбеит, амшын аҿықә лахьынӡа-ҩахьынӡа, абра бетон ақәҭәаны иҟарҵеит, абри лахьынӡа-ҩахьынӡа, убри, нас, ҳаргьы ҳааԥсарақәак алоуп, аха аиҳарак зегь ҟазҵаз иахьа абри абизнес знапы алаку аҷкәынцәа роуп. Ақалақь анаҩсгьы ацхыраара рыҭоуп ақыҭақәагьы. Ашколқәа рҿы, нас, сынтәа ашкол ихҭалақәа зегьы, Хәаԥтәи ашкол аума, Дәрыԥшьтәи ашкол аума, убас, Аацытәи абжьаратә школ аума, егьырҭ ашколқәа рҿгьы иҳалшоз ала, Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ, Даур Ахба ихьӡ зху ашкол аҿы, убрагьы шьҭа акгьы агӡам, ахыркәшарахь инеиуеит, убра аанда ашкол, нас, убри абас еиԥш аиҭашьақәыргылара ыҟоуп, абра амузыкалтә, ҳәа иҟаз, убри Хьыбла Герзмааԥҳа, нас, убри, нас, абра инымҩаԥылга аамышьҭахь, аконцерт аамышьҭахь, миллионк аԥара азоулышьҭын, иаанхаз ҳара иацҵаны, убра, нас, уажәы зегь ҳарҿыцт, шәсызжьом, нас, аиҭакрақәа ҟалеит, аиҭашьақәыргылара ҟалеит, абас иҳалшо ала, 500-500 нызқь мааҭ ақыҭақәа ирзоушьҭны иҟоуп, ақыҭақәа зысҳәо 21 қыҭак ҳамоу рҟынтә, ҩ-қыҭак, Дәрыԥшьтәи ақыҭеи Лыхны ақыҭеи, убарҭ 800-800 нызқь мааҭ азоушьҭуп, уигьы зазоушьҭу убри азыҳәаноуп, Дәрыԥшь, нас, ҳраион аҽыбӷаҟазара ачемпионат мҩаԥысуеит, Лыхны, Лыхнашҭа абри мҩаԥнагоит, мҩаԥаҳгоит азыҳәан убри иаҳа ҷыданы абас иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа ԥхьаҟагьы ишрыццахо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Раму Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет имҩаԥнагеит Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ииубилеитә шықәса иазкыз астолгьежь. Уи иалахәын аҵарауаа, ауниверситет апрофессор-рҵаҩратә еилазаара, астудентцәа. Апоет инысымҩеи илшарақәеи рзааҭгылеит. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп, ас еиԥш схы иазысҳәоз иакәын зыжәлар ԥсышәала ихәыцуа ицәажәартә иҟазҵаз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Зуаажәлар рҟазшьа ибзианы издыруаз аԥсуаа ргәадура Дырмит Иасыф-иԥа изкны ари ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аиԥыларақәеи аконференциақәеи астолгьежьқәеи мҩаԥыргахьеит. Убас ииубилеитә шықәса иадҳәаланы, аҭоурыхтә факультет анапхгара аҵарауааи астудентцәеи алархәны еиҿыркааит астолгьежь, ҭаацәашәала ҳара ҳДырмит изкны аҭоурых ҟазшьа аҭаны инысымҩа алацәажәаразы. Есышықәса иҟаиҵаз илагала ду зегьы иаҳныԥшуеит, иаҳныԥшроуп, амала иаҳхамышҭроуп. 150 шықәса ҵуама, 159 шықәса ҵуама, есышықәса абри, хымԥада, аҭоурыхҭҵааҩцәа, уи, абри аилкаара ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳахьеицәажәогьы, илагала даараӡа идуӡӡоуп аҭоурыхҭҵаараҿгьы. Ажәакала, еиҭах исҳәахуеит, идуӡӡаны иҭабуп, иахьа абра ҳахьеизаз. Ажәа азҟаза, аҭоурыхгьы дазҟазан, абас изырҳәон аиԥылараҿы наунагӡа змилаҭтә ҭоурых зышьҭа анымҵуа апоет Дырмит Гәлиа. Иара дашьҭан Аԥсны ажәытә ҭоурых арлашара, уи адагьы археологиа азҵаарақәа ҭиҵаауан, убасгьы ипоезиаҿы аҭоурыхтә мотивқәа дырзааҭгылон. Абжьаратәи ашәышықәсазы ҳтәыла аҭоурых дагәыланахаланы иҭиҵаауан. Астолгьежь аҿы иҳәан, Аԥсны аҭоурых иазкны ииҩхьаз ашәҟәы ҳтәылазы акыр шаҵанакуа. Иуҳәаша даараӡа ирацәоуп ари ашәҟәы иазкны. Актәи атом 25 шықәсазы иҭыҵит, аҩбатәи атомгьы даҿын. Аха анаҩс иаҭоурыххаз уи макьана азыҳәан еилкааны иҳамаӡам. Иара ашәҟәы ахаҭа ҳахәаԥшуазар, аҵакы ианҭыҵыз аамҭа, иуҳәартә иҟоуп аԥсуа жәлар рҿахәы аҳәеит ҳәа. Избан? Аҳәынҭқарра еиҭашьақәдыргылеит, аха ухатәы ҭоурых умамкәа, узықәгәыӷуа уҳәынҭқарра уасхыра иуӡом. Иахьа ибзианы ижәбоит ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа хҭысқәа. Иахьагьы азҵаарақәа цәырҵуеит, ҳҭоурых иазкны, уи саасҭагьы ижәдыруеит, ишәаҳахьазар акәхап, ари атема ас ишәымҩын, ари ас иҟашәымҵан ҳәа азҵаарақәа анцәырҵуа ыҟоуп. Дырмит Гәлиа уи бзианы еиликаауан. Ҳҳәынҭқарра ҿыц ашьапы ақәгылара иаҿын ахатә ҭоурых амамкәа, ҷыдала иаҵшьны иазгәеиҭоз аԥсуаа ирҩыз. Ус иҩуан, егьырҭ ирҩыз аматериалқәа даараӡа ирацәоуп. Урҭ еизакны шәҟәны иҭужьыр, уи акагьы аанагаӡом. Уа агхақәа рацәоуп, аԥсуа идунеихәаԥшышьа рыздырӡом аԥсуаа ирызкны аҩымҭақәа зыҩуа ҳәа абри гәыҵхас иман. Аҟаза ду Дырмит Гәлиа ихала ихатә ҳәынҭқарра аԥҵара даҿын иуадаҩыз аамҭақәа рзы. Аҵарауаа ражәақәа рыла иара Аԥсны жәлар рҭоурых иагәылаиҵеит амилаҭтә хырхарҭа змоу аконцепциа, иагьышьақәирӷәӷәеит. Аиԥылара иацҵауа, афилологиатә факультет аԥсуа литература акафедра арҵаҩы Инал Гыцба дазааҭгылеит аҭоурыхтә мотивқәа шьаҭас измоу, иаартны аҭоурыхтә хҭысқәа ҳагәылазырԥшуа, урҭ аамҭақәа рышьҭамҭа знубаало, рныррала иаԥҵоу апоет илирикатә рҿиамҭақәа. Урыстәыла Октиабртәи ареволиуциа аҵысра, уи ацәқәырԥа ишьҭызхуаз аԥшаӷьы Аԥснынӡа ааира, аҳратәра ауӷә иаҵақьуаз аџьажәлар рзы иԥсҭаҵаганы ишыҟалаз изымдыруа дауҟахыз жәлар рпоет. Убри азоуп ижәлар ихы нарықәкны абас ибжьы зиргогьы. Аамҭа ҽаԥсахт, иахыҵит ашәшьы, амра ҳалԥхан, ҳарҿыхеит зегьы. Иаабоит аргама ҳтәылаҿ иҟалаз уажәы, шәнеиха шәаԥхьаҟа шәеиҵамхан аӡәгьы. Иашоуп, усҟан анхаҩыжәлар реидгылара иабзоураны, апоет ишиҳәо еиԥш, амра иоунажьыз ахақәиҭра ашәахәақәа Аԥсны иалаԥхеит, аха ишдыру еиԥш, ҳаԥсадгьыл ԥсеивгара наӡа иуртә изыҟамлеит, ақырҭуа меншевикцәа рнапхы аларԥа иааныркылеит. Убас уамашәа иубаша акоуп Дырмит Гәлиа алитератураҭҵаараҿы илиршаз амацарагьы. Ишдыру еиԥш, Дырмит Гәлиа идоуҳатә мхәырсҭаҿы илеиҵеит алитературатә жәлақәа зегьы: алирика, аепика, адрама. Иҟоуп аԥсуа литератураҿы зышьаҭа иҳаз, ихьӡ иадҳәалоу ажанрқәа: апоема, ажәабжь, абзиабаратә лирика, асатира уҳәа, имаҷӡам илшамҭақәа аиҭагара усаҿгьы. Аҭоурыхтә факультет аҿы имҩаԥысыз астолгьежь аҿы апоет ирҿиаратә мҩа алацәажәара адагьы еизаз зегьы дырбан Дырмит Гәлиа изкны иаԥҵаз адокументалтә фильм. Уи адагьы кьаҿу авидеонҵамҭақәа цәырган, урҭ руак Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа иаб изкны иҿцәажәара ацыԥҵәаха. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гала араион аҟны инхо аӡәы арҩашьыгатә маҭәашьар имырхит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гала араион аҟны инхо 1978 шықәса рзы ииз Чилава Гурген Тариел-иԥа азакәан шьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан иаахәаны арҩашьыгатә маҭәашьар ахьимаз азы ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Зымазаара азин ыҟам ари амаҭәашьар ахаҵа иеимдараан ихала ицәыригеит. Иара даанкылан Гагида ақыҭан, Гала араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ Чилава аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп, аусҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аԥсны имҩаԥысуеит Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә академиа атеатр агастрольқәа. Жьҭаарамза 16 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны идырбахоит Шекспир ипиеса «Акрал Лир». Жьҭаарамза 17 рзы ахәаԥшцәа идырбахоит Войнич ироман «Овод» иалху ақәыргыламҭа. Аспектакльқәа ирылагоит 19 сааҭ рзы. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи амш аԥхарреи. Уажәы шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҩадантәи иааиуа аҳауа. Уи абзоураны амш аҽаԥсахуеит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, аҳауа ԥхара 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 80 процент. Уахынла 16 градус ыҟоуп. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус рҟынӡа, уахынла 18 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа маҵзура излаанацҳауала ҽынла 23 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус, уахынла 18 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 19 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, аԥшаласра ҩба-хԥа метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметр акы рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа маҵзура излаанацҳауала, Очамчыра ҽынла 23 градус, уахынла 18 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 24 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус ыҟоуп, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гал иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа маҵзура излаанацҳауала, ҽынла 22 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус, уахынла 18 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 22 градус, уахынла 18 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 22 градус, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп ҩба-ԥшьба метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, быжь метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын ӡы аҟәандара акәзар, 22 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауа ацәаакыра 25 градус рҟынӡа. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри азы згәабзиара уашәыроу шәхы шәаҵклаԥшла, лассы-лассы шәшьақәыӷәӷәара гәашәҭала. Сара иахьатәила абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ҩаԥхьа. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.